Hika, ina kharāwui purpose kharing da theire. Ina chi Manipur hāngda shebitang ki chi hi. Ithāda iwui personal benefit maningmana. Athang amei chili ina hānghaire. Ili ngasotnao tarākhana nganinglu da kahāng lei. Chingai ranu, Phungyar ranu, Ukhrul ranu, tampakbing ngasotnaobing dala nganinglu da hānga. Kha i Vareshinao sāhaoda, morei phungrāk sālala ina seihā sāya kaji. Iva iwui mirinli ina major step kaji chitharan, Varivarāwui guidance, wisdom, hi ina poi. Ina chungchungchunglaga kala seihā sāmamānlaga hithāda phaning khui. Ithum avāram hi chotna phungai. Iwui azingli sānao thre. Chieina iwui ningli a sense of mission rāzing. Ina arui government service eina retire sāsālala, arui ina amik khanā khamathingda leilaga, yang pangshap khalei kali, i avāramli sheba sāngai kaji. Chieina, aja ina yaruiwui mangāli khangning hi, iva, I'm not a normal politician. Government wui scheme akha khani tāngkhui kaji, tang akha semkhui kaji chi iwui ning maningmana. Iva Ukhrulli sāpai kha avāram hi transform sāngai, a sense of mission rāzing. Iwui zatvākida khalei mirin hi, i yurli chikat hai. My service I offer to avāram. Iwui mission akhamangna. Zatvākida khalei iwui mirin hi, avāramli sheba kasā chi iwui mission. Chiwuivang eina aja iwui Know Your Candidate hāngda khalei hi, Mission Ukhrul hi iwui slogan na. Iwui mission va Mission Ukhrul. Avāramli sheba kasā hi iwui mission sāya. Politics kazang chiva decision sāda khaina. Iwui private life hi sacrifice sākhaina. Tangkhul katonga hi iwui family kakhui kahai, iwui shimkhurna. Kachikathāna ili manung shida lei. Teolāk kahai moirei shokhaowa, wo pen leina. Kathāda maningki jilong, maningki jilala da thang lei. Yo, ithum mara. Tangkhul katonga hi iwui family kakhui kahai da. Mathākhamei candidate lei chi maningmara. Iva IAS retire sālaga pension samphangai. Government of India na ot tarākha offer sāya, Manipur government offer sāya. Kha avāram hi chotna phungai lei. Zingkum maga hi ithumli chipatna sāda lei. As a proud Tangkhul, ithum ichāt self respect masāsangna kajina. Ukhrul, the Jerusalem of Manipur. Khiwuivang? Vareshili haophokra thui. Kachang Ukhrulli first haophokta. Laga matam khak eina Maharaja nala, political agenda nala, Pettigrewli hānga. Tangkhul mangli Vareshi sāngasaklu. Tangkhul mangli Vareshi, laitam chitheipaira da. Zingkum maga hi Tangkhul mangli la laitam chitheisāda. Pettigrewli Ukhrul subdivision lāngda mavāngasakta. Ana leishihaoda Meiteinao hokahaiya Angom Porom sā. Komnao hokahaiya Teba Kilong. Khongjai Kabui ana akha khanida porāmana. Zingkum maga hi Tangkhul mangna laitam sāda. Zingkum maga hi Tangkhul mangna Vareshi sāsāda. Kathara lairikli kahāng thāda Israelnaobingli the chosen people da hodala. Chithākhamei ithum Tangkhulli va Vareshina kapangkhui yurda. 20 years till 1917. 1917 li First World War li Maharajana Pettigrewli Franceli Labour Corps thingkhani chihovai poi. Kajiva Meitei Khongjai mavāngaithuda. Chieina Pettigrewna hānga, Maharaj Churachand, nana ili mi thingkha recruit sālu jiakha, ila nali khangachon akha pora, khikhala jiakha. Vareshi education hi khangatei, ka, Leader, ina evangelize sāda, lai tamchithei kaji chi namayāla chi mayāi. Chithāda 1917 li Ukhrulwui Mission Headquarter chi Kangpokpili shift sāhaowa. Chili Ojā Miksha Shimreina pemmeikapta headmaster sāya. Madam Hangmila YK Shimrei athum chili rākada. Chithāda sāda for 20 years, Tangkhul mangna lai themkasāna, Tangkhul mangna leshi sākasāna. Chithākha ithumwui Jerusalem of Manipur maningmala. Aja Jerusalem Manipur hi slum thāda okthuida lei. Achon thang i harkwe kathil tangli vāya, khamba somli vāya, yulen son soli vāya, ayarli i kongyāng ngayi tangli vāya. Garila mazangpai kaji. Four wheel sangsāla mazangrar chida. Apheina ngalei kho, sikhor sāda vā kaji. Yo, Jerusalem of Manipur hi thāda okthuida leila. Ishāvā ishāvā nala. Gangtok, Sikkim wui town chi 1976 li Ukhrulli teomeisai. Aja va Ukhrulli 10 times hakmeida leida. Aizawl hi, Lusei hi, ithumli zingkum tharuk mang mataiya lai katam kashili. Kha Aizawl Ukhrulli 20 times hakmeida lei. 1988 atamli Itanagar hi Ukhrulwui size sāsāda. Aja va Itanagar hina five times hakmeida lei. Ithumwui kathānna kali vākhala, kali zatli khala ithum kathānnabing chi. Iva politics li zangngailāk kahai maningmana kha, ithumwui āva ram hi semkasā chi kharāna. Chungchi yanglu ichamra. Aja Arunachal Pradesh na zingkum akhali pheisā samkaphang hi 14,000 crore. 14,000 crore. Thing thāda mati crore lei. Ashiwui population na lakh thāda mati mang. At the back of your envelope, calculate sāmilu. Thing 14,000 chi lakh thāda mati mayarkha, lakh akhana 1,000 crore samphangda leida, Arunachal. Ishi Ukhrul va 2 lakh da, pheisā kayā samphangda lei? 100 crore li makāmana. Chithākha ithum va, hithāda vāshungmei ithum va North Korea ungtaora. Mizo, Lushe, Garo, Khasi, Jaintia va South Korea ungtaora da. Sikkim wui population only 6 lakh na. Athumna pheisā samphangda khalei 3,000 crore every year. Ina NEC secretary sāda leida. Iva North Eastern wui agency hi yaothui chingmei. Ina Aizawl li hotel khangathāda la akapam chitharan, Gangtok la akapam chitharan, ina Jaipur li khayang chitharan, athumwui city chiva themkateina kaphung tonli dolan sālaga, awana shari saksai chi, Y K Shimreiwui na Tangkhul National Anthem chi Ukhrulwui vang khokhaminda, kha aja va Aizawl, Gangtok la kaphung tonli dolan sālaga pamda lei. Ithumwui thāda slum, thāda leikhongli, thāda sāyur sā okthui. Yo, Tangkhul yarsho, yarsho kali leili khala? Tangkhul kathānna kali leili khala? Kakhayang na khamong li mashok dengki jida. Leader sāngai. Yo, Tangkhul hi va, Ojā Major Bob Khathingwui, W Ngayao Shaizawui, Yangmaso Shaiza, Rishang Keishingwui district da. Athum kathā, ithum mphapi sāla pa chi. Iva maninglāk kahai maning lei, politics hi. Kha, yur hi āva ram chotna thongai lei. Tangkhulnao akha sāda, iwui ot ngarumsangmana. Āva ram semda sākha, each and every one of us, mi kachiwui ot ngarumsangda leida. Lui khavāranu, government ot sāranu. Ina aja Government of India li 35 years zingkum thāda phakā sāi hi, iwui teokha exposure thikaphi, experience khalei, network khalei chi shichinlaga ila āva ram semkhangai jina. Ithumwui chotmeikapta khalei hi, khangatei tei kapaina, sārok hi, sārok hi. Kathāda sāra? Kolam haida nathumli shokakha, Manipur government mingailamiranu, mamingailamiranu. Kha apong khangatei leida lei. Ina Government of India, Ministry of Finance, Economic Affairs li zingkum phangā vāsai. Ithum Manipur state hiva special category state. Special category state na bilateral funding agency, JICA, Japan International Cooperative Agency, kathāli pheisā khuipai. Multilateral agency, Asian Development Bank, World Bank li loan khuipai. Chili ithumna loan khuipai chitharan 90%, akhum shākha lei hāngchikha Government of India na mikahao chi lei. Manipur government miki chi only for 10%. 10% na repayment period 30 years, zingkum 30. Thoda chili mamirarkha zingkum 10 moratorium da kasā sangpai. Mizoram va World Bank wui eina 3,000 crore khuida lei te. Athumva ngayā, ngashun ngayā, 24 hour Silchar to Kaladan sarok semda lei. Chimang maningla ashiwui multimodal sarok semda lei. Simultaneously railway track semda lei. Railway line semda lei. Kaladan kong vāshung chieina navigation, Bay of Bengal li jahaz zangkhavai, steamer zangkhavai, jetty semda lei. Yo, ichāra. Mizoram ithumwui teomeikha kaji state na 3,000 crore khuiakha, ithum khamei na 6,000 crore khuisila, Government of India na Economic Affair, ina zingkum phangā vāsā kasā china 90% lungkan mikida lei da lei. I NEC secretary sāda leilaga, JICA, Japan bing rāshimli ungli. Ithum mainland India li pheisā tarākha shut kahaina. Delhi li kakābingna theira, metro chi 40,000 crore mi da Japan va china. Arui Delhi Mumbai Economic Corridor, eight lane highway sāki jihaira, 70,000 crore mi da lei. India wui first high speed train, Ahmedabad to Mumbai, JICA na 40,000 crore mi da lei te. Ithumwui thāda lakh lakh crore mi da lei, mainland India li. Japan raili hi Ukhrulli mi 60,000 theisang kahaina. Project khamathā submit sālu, ithumli mi peitān da lei. Iva malung katungna ye, special category state khuishok ye kashi ne da. Mikumo mirin shilāka, ithum atamna shimeiwui. Akhamang nadi sāngai da lei te, Ukhrul semkā da chi lei. Teomeikapta 500 crore khuisa. Tangkachida sarok sāmingai iva. Tangkachida amai chili footpath, railing sangda sāmingai ye. Kasā kaphābingna nganailaga, kongwui tai kashi ne, railing sangda. Chithāda sāmingai. Number 2 li, Ukhrulwui sangmeikap chākhava, tara mangpai makhalei. Ina Delhi li pamda kaji social media pam chikala. Legacy ya aron nara, ishāchon izar nara, pung 3li thuilaga, rukhu li tara thāda lei chi, ya pung 3li thuilaga. Yum ya shopping makhalei mana. Nishā, nishāva, nizar ngarā pung thum zar shok zar chi. Nawui kachem thum mei chi. Aicholi va, ithum thāda kaphā tongni. Kalatang khikha strong like comment kapkalaga 24 hour tara samangda lei. Lungli lei chi babam. Lungshebingna sāsāvākha, khiwuivang Tangkhul, yaron ngarā, yasho, lashiyo. Khiwuivang ava kali thāda zangsāla. Iva chara tangai ne chi, laga ina chumsi. Ukhrul hiva kong matina kong kuinam da khalei. Nungshang kong, Sipai kong, Kasom kong, Ringasā kong, Langthang kong. Laga tara makmai makhalei. Iva chān samangkha, mapung, Chingsui kong chi, ara number lo kong te, Burma li lo mai da lei te. Chili tam sālaga, hava khan kapkalaga, tangkachida Ukhrul, Hungpung, ara khikha, Raphei shong, Kuirei, Kathang, Mariam vāshungda mingai. Azingshong, Nungshong, Khangkhui, Shangching, Lungshang, Iram, Hada, Ramrur, Shokao, tu shangda shungda mingai. Khisāda masāpaimara. Aichol lungli sāshung ithum sāpaimara. Nungshang kong sāli rai tui chungnaida masāpaimana, Chaloli la rai tui chungnaida leida masāpaimana. Kha, kula mai laga na mapung Chingsui li va rai tui zara maleimana. Chili tam sālaga harvāngaili tara kapkala, chiwui gravity ungki chine. Harvākhangai va 8000 feet plus. Ukhrul 5500 te. Chili kapkahaiakha gravity ungki chida 24 by 7 tara lengsāngai. Chithākha phasāla ringphāmira. Mila ringphāmira thāda. Chi iwui vision ne. Number 3 li, ithum Ukhrul hiva Varena thāda somida, masi kathar, ramwui khamathā, kaphung kaphā, vāng shivāt khamathā pai leimana. Yaron ngalāli shitang mathāmei, crime la maleimana. Ukhrul hiva tourist destination sākapaida. India wui tourist destination sāngasaksi. Sikkim li local population li 6 lakh mangmana. Ashili tourist sāda lei 18 lakh. 18 lakh. Local population four times chungmeiya. Manipur wui annual tourist hi only 1.5 lakh da. Sikkim li 18 lakh. Chiwui vāng, makui nengkahai apamli vāngai. India hi tropical country da. 1.3 billion mibing hi kaphung hill station vāngai sida. Kum kachida Shimla, Nainital, Mussoorie, Rohtang Pass la vā athum matan kahaina. Apam kathāthāli vāngai. Kha ithumwui va infrastructure makhalei. China, tourist destination sāngasaksa jiakha, entrepreneurship leisaksa jiakha, meimeikapta basic infrastructure, connectivity, internet, uninterrupted power supply, water supply, healthcare, hi leikhuira. Kachangkhatna hiva public good na. Nathum ngachaili economic tangmi zangda leira. Private good, public good tangvai. Connectivity, water supply, education, healthcare, internet, hiva public good da. Chiwui vāng eina government Manipurli thākum kachida 5000, 6000 crore chihomda lei. Pheisā chi kali vāhao, ithum share mazangmana. Ina PWD wui principal secretary sālaga chi, Mr. Okram Ibobina, kaphung MLA bingli, angangnao di lollipop kali thāda miwo. Kakhep la khep la pai. Ina PWD wui thuksini, MLA akhali 2 crore mi sarok sālu da. Yo. Ukhrul hiva 4500 square kilometer da. 6 crore li sarok thāda semora. Phungyar constituency mangna 2400 square kilometer. Imphal tampakli 40 assembly constituency, only 2000 square kilometer. Chithākha tampakli MLA hangmatiwui area chi Phungyar akhamang hak leida leida. Chili 2 crore meter li kum akhali kathāda sarok semora. Ina CM li hānga, Mister, Ukhrul hiva 4500 square kilometer ni. Hili nana 6 crore li kathāda sarok semora. Hithākha iwui mirinli blacktop thingmara da hānga. Ibobina, ramwui vā. Chingda di PMGS wui pheisā yāmphangmana. PWD da tampakta taushina jihaowa. Ina Ukhrulli kālaga, mikumo memory shilāka, ithum phaningungna. Kazing rokha Ukhrul town wui sarok hi sikhor thāda, lui kasao thāda. Kazing hāngakha Ukhrulli mazatpaimana. Ibobina 2 crore mangmimana. Upai maleimada ina, meimeikapta, i principal secretary work sālaga 2008 li, ina hotnanalaga Tadubi to Tengnoupal, via Phaibung, Paomata, Tungjoy, Poknayar, Talui, Halang, Ukhrul, Shangshak, Songkhulen, Phungyar da, ina National Highway onmihai. Aja Ukhrul town li blacktop sarok akhamang da, alungthung da, chi National Highway ina sāmi vāng da, tamara. Ina Tangkhulnao, ina Tangkhulnao akha sāhaoda, Tangkhul mang mang sāmi da phaningai pai shinchai da. Khamate Hill District akhawui ina National Highway sāmi. Senapatili Maram, Peren, Kuki Tarong, Chemukhi, Lima. Tamenglongli Khongsang to Tamenglong. Chandelli Pallel to Chandel. Churachandpurli, Churachandpur to Shillong, Mizoram via Singngat. Phangā sāmi, 6 years li. Kha iwui minister chi Meitei sāhaoda, awui tang ina National Highway. Doctor Ratan Kumar, Mayang Imphal. Wahengbam Leikai to Kakching Khunou via Mayang Imphal da. Kum tharukli National Highway tharuk sāmi. Ilang so maningmana, iwui mangāli Henry, Ojā Tuizā, Saichonna, Anwar Ahmed, Channasing, Commissioner Works akhali sāi. Zingkum makho tangda lei. National Highway akhala akha ina sākhuilu. Ya, thumli khi ka criticize sā maningmana. Kha iwui malung kharing chi, National Highway maningla ithum Ukhrulli ka platform maleisāmara. Iwui malung kharing chi. Chi hāngngaina. Ina Economic Affairs li zingkum phangā work sālaga Manipurli 2008 li hanungai. Ina phaningsinga, 1992 li ishi family zanglaga ina Gypsy green color chi soft top Manipurli first day Mohan Kumar na loksāna. Thaolaga Kasom Khullen yaothuivāya. First day li Khonglou leipisang, second day Mawai leipisang. Mawaiwui eina Kasom Khullen sholei katā chi khalei. Iwui soft top chi sili leipa chi sikhor thāda alungli longsang chithāda. Chi Kasom Khullen lo chithāda leisāda. Chieina ina 2008 li Principal Secretary work sāsai na. Asian Development Bank wui eina 203 crore ina loan khuiya. Aja Kamjong Ukhrul district li chi nang thamei kape. Achon thang ili chief guest sāda oi ivāya. Chi atamli ina 200 crore loan khuiya. Kala maila ina chi 100% grant samphangda. Economic Affairs na 90% rukhaowa, MDoNER na 10% rukhaowa. Ithumva 100% grant samphanga. Iva chili tangmi kharda chungchida lei, sāpai ka Ukhrul eina Hungpung, tangli mapida chālei dalei, Hungpungli mapida chālei dalei. Greater Ukhrul, Choithar, Langtang, Shirui, Ukhrul li zangda, Azingshong, Shimtang, Halang li zangda iva Greater Ukhrul da master plan semngai. Asian Development Bank li technical assistance li 100% grant na. Ina Economic Affairs department ka technical grant khani samphanga, ina chairman convener sāya. Registration of movable property. Ili Canada li sālaga training akhuiya. Asset construction company da. Technical assistance 100% grant na. Chithāda 100% grant khuilaga Greater Ukhrul da master plan semseiyo. Laga chiwui thili, teomeikapta 500 crore loan khuisa. Tangkachida sorok semsa. Tangkhamang semsa, chiwui ambition maningmana, tangkachida semra, teomeikapta 500 crore ina khuingaiya loan chi. Zingkum hangmeitili, nungda kichinei. 500 crore khuiakha, zingkum hangmeitili 50 crore nungda lida. Zingkum hangmeitili 50 crore va, akhaoli 500 kaphung thaoda, 40 years li 50 crore mang nungda lei. Chithāda teomeikapta chithāda master plan semngai. Legacy ya, hāngda khongwui, iza ro iza, ito isāmei na. Ina hāngda saikora hi, iva promise kasā maningmana, kha it will be my endeavor, ina hotnara. Iva, awo ayiwui, thāda khai Tangkhul Mission chi zangngaiya. Itamra ithumva Tangkhul Mission hāngda thāda hotserhaira da. Awo ayibingva, nana promise thāli langmida, nana expectations langmida, mida. Deliver more than you promise. Hi Tangkhul Mission da, iwui chi sāngai. Ina sāpai ka iwui chungmeida, awui hāngda khai chungmeida sāmingai. Kha promise maningmana, it will be my endeavor. Ina hotnada chi. Itamra, aruihon ADCP lu mata, tara ram chi dalei. Iva tali tamda lei, rai tamda, iva ningli thikakhuiya lei. Kaphungwui, Manipurwui kaphungnaobing chi, meaningful autonomy leiphungra. Ithumwui Sixth Schedule hiva, implement sāphokra chi, iva lei thei. Sixth Schedule hiva, ithumwui local self government. Ithumwui grassroots level democracy da. Kachangkhatta ishāvā ishāvā ngarā, Sixth Schedule has outlived its utility. Huina kahaina. Ithumwui khongnai tribal bingna Nagaland state samphangda lei. NEFA hi ithumli zingkum hangmeili huimeida leikazang chi, athumna statehood samphangda lei. Khasi, Garo, Jaintia na statehood samphangda lei. Lusei bingna Mizoram state samphangda lei. Sikkim na statehood samphangda lei. 21st century li Sixth Schedule pokzat hi makharing mana. Tangkhul yarsho na shiyo. Mina statehood samphanglaga ithum Sixth Schedule pokzat hi. Chieina da lam pokki seki, ithum leader kali pao kala jinei. Hithāda va Sungmei ithum North Korea ungda haore. Mi kateina South Korea ungda haore. Athang ina haophokli hānghaire. Arunachalna 14,000 crore kum chida samphangda lei. Sikkimna 3,000 crore samphangda lei. Ithumna hili 50, 40 crore samphangda lei. Chithākha kathāda ithum āvaram semkāra khala jida. Nathum ningli ningai mavāmana, malung maringmana. Chithā chi hakmeida ithumwui legitimate right, birthright chi pokhuisei jine, ithumra. ADC Bill, Article 371C, 1972 li mikahai chi aruili implement makasā hi. Ithum makaphungwui 20 MLA chi sāpammi khala jida. Shilala thālala, rimeikapta hiwui initiative khui in 40 years. Professor M. Horam, ana hili area committee chairman sāda iva samphang jine. I Churachandpurli kha kali kala posting da sāi. Iwui private malam thāda iva Ojā Horam, Sixth Schedule, meaningful, hi autonomy, Article 61 yo iva implement sāphokre. Ithumli Constitution mikahai de. Hi ithumli right da. Advisory optional maningmane. Ana rimeikapta Professor Roy Burman Committee da form sāda implement sāpai. Kula shilak eina Ojā Rashangmi chi topper sāo, ala hili area committee chairman sāda ithumwui. In 50 years li, hiwui initiative khui hi Tangkhulnao himang sāda. Aja shilala thālala, itao Leishiyo Keishing. Ana hi haophokda lei jang, kakhui kakhui naowei. Ina hāngngai point va, shilala thālala, in 50 years li, zingkum 50li, hi initiative khui hi, ishi Tangkhulnao yāshok khalei ne. Ina hāngngai point va, akhana karano, akhana karano, hiva support sāphalungra. Achon thang. Kha ithumwui homework mathāda sāthuda. ADC Bill wui vang, Amit Shah li mi matina kasamphang. Yo. Tribal MLA makole kale, khiwui vang mi matina kasamphang. Amit Shah na kharar mihaowe. Ithum MLA bing chi, mai hun shen unghaowe. As a proud Tangkhul, it hurt my self-respect. Ichal sāsei. MLA chanda chukli bahao, hi khongchai Naga interest ni mana, homework mathāda sāmane. Chithākha kathāda bill pass sāura. Mi matina bill pass sāpaila. Manipur hangkashimli MLA 60 lei de, mi matina pass sāpaimane. Homework ching thāda sāsei kaji tuine. I khipā khipāli ka criticize sāmaningko jo. Athumna sāda khalei songai lāke, akhana karano, akhana karan sāphalungra. Kha homework ching thāda sāsei kaji tuine. Kachangkhatta ina hānghaoda. Sixth Schedule hiva, teona kha kahaine. Ithum khongnai mina state ungsamma. Ithum Sixth Schedule pokazat hi. As a self-respecting person, nu ichat, masāsamna chincha. 1950 li, ili mapharāranglakha, Ava Phizoli, Constituent Assembly Subcommittee na Kohima li unglaga, Sixth Schedule offer sāi. Ava Phizo, ava insult kasāna kapi de. He felt insulted. Khiwui vang, India independent masamphangranglakha, 29 June 1947, phaningunglu, it is a red letter day for Nagas. Nathum chai history pāzangla, before India independent, Nagali va semi-independent mikahai de. Sir Akbar Hydari, NNC Agreement, nine-point agreement, 29 June 1947, January eina haophoklaga kachāng tharuk negotiation sālaga agreement shuai kasā de. Nagali integration mikahaine, independent mikahaine, except for subject. Finance, external affairs, defense, transport. Khangatei katonga chi ithumli independent mikahaine. Laga 1950 li Sixth Schedule khuilu sisi, Constituent Assembly Subcommittee li Naga Mayangnokcha da zang. Third graduate, Naga third graduate. Ana hi masāpaimara thānge. Mayang, katar matar chi. Akbar Hydari wui agreement, provision katonga Sixth Schedule li incorporate sākahai thānge. Mayangnokchana hānge, Phizona hānge, Kali zangli khalei chitheilu jilei, black and white. Chieina ana hānglaga mukhui sangmada Mayangnokcha chi resign sāhaowa. Chiwui thili aliva Imti Aliba zangluiya. Ala resign sāhaowa. Chithāda sāda Nagaland liva 1952, 57 general election khanishi boycott sāda. Ina hāngngai point va, ichamra. 1950 li, ili mapharāranlaga, Sixth Schedule teonai kaji chi. Ithum 21st century li, post da khalei hiva. Kakhai one nei, hila mapokhuithei. Ithum leader kali vāhaolak jinei. Shakshi tuli kahāng chi. Famine of leadership ji hide. Famine of leadership. Ithum leader kali vāhaolak jinei. Ichamra, ina nathum hāngngai tarākha lei. Athang, ami leader hāngngai. Khipang NPF. NPF, iwui themthaga, it is not a mere political party. Hiva political party mangla maningmanei. NPF is a people movement. Hiva ithum yurwui movement dei. For nation building. For undivided Naga homeland dei hiva. Ithum Naga hiva tribe hangtharuk Burma na zanglaga. Tribe hangtharukna yur semkasei jinei. Naga nation hiva work in progress dei. Tribe hangtharuk hi athum hala mashangrokmada, yur akha nation akha semkasei chi, Phizo, ava Phizo dream chi saklāk papamei. Hili BJP na sāmirala, Congress na sāmirala. NPF is not a mere political party. It's a people movement, eh? Chili langmeida, NPF founder bing hiva, it has a glorious history. NPF founder mi pithokshini chi, khangatei party li mayonglākla, haokaphok eina kazang eina thishida. NPF hi North East li rarmeikap kaji political party nei. 1963 li Nagawui first graduate A. Kevichusa. Nagawui first ICS, IAS officer A. Kevichusa. Ana 1963 li DPN haophok, Democratic Party of Nagaland. Ava NPF mayamna da kachena da zangko, ichamra. Second founding member T. N. Angami, second Chief Minister of Nagaland. NPF na mayamna da haophok eina kazang eina thi. Nagaland wui CM Vizol, NPF kazang eina khangateili mayamlākda thihaowa. Nagaland MP sākasā Mero, NPF eina haokaphok eina kachena da khangateili mavālākmanei. Nagaland CM sākasā Vamuzo, NPF eina haokaphok eina thuilaga kachena da khangateili mavālākmanei. Aja NPF president sāda zatkhalei Dr. Shurhozelie, nganuida kawai NPF kazang chi, a zingkum 87 year kāi. Hāngchishat ngai, NPF mayamlākmanei. Ina hānghaiva, they live and die for their ideals. Athumna ideal principle vang ringlaga thishida lei chi. Chikathā state leila North East li, Arunachal li maleimanei, Assam li maleimanei, Meghalaya li khani mang leisai, B. B. Lyngdoh, Hopingstone Lyngdoh. Che. Sikkim li Chamling mangnei, Mizoram li Zoramthanga mangnei. Tripura li Manik Sarkar, Manipur li maleiluimanei, aruiva Reta Paricha leisai, aruiva Dr. M. Nara, yung so ma was CPI. Chithākha ithum manasong imala. Atam akhali ina lairik tamda leikaji, anti-defection law marāranglakha, Indian Express ina mangāli front page li pākhui sāda lei. Correspondent akha Imphal lunglaga ani thāda kapidei. Aya Ram, Gaya Ram culture of Haryana is nothing when it comes to Manipur da hāngdei. Manipur liva, ithum MLA bingli, data anti-defection marāranglakha, mathotshong breakfast atamli party akhali zangda, lunch atamli akhali zangda, Laga dinner time liva original hanungli da, manusirishda la Indian Express li, kateokha source sangda leira, kha source kha maningko, kha NPF chingsa party maningmanei. Ina short hānghaiva, NPF hiva not mere political party. Nagawui nation building, undivided Naga homeland sākhuiki kaji, kala ithumwui identity, culture khanāwui party ho. Ithumwui zimiksho Hindu, 1,300 million Hindu leidalei. South li Bangladesh, Muslim 200 million leidalei. Athum ithumwui lamli 1 million mang ungpamhaolu. Ithumwui minority ungtāhaoda. Ithum identity, culture shimānhaora. Hili ayarmi marāpam pailāk mara. Mayang tukang sābing Meiteibing chi Tangkhulbing chi phungda. Avur amtui ni Tangkhulbing motui kali amtui ura. Hikathā political party maleikha atam akhali ithum minority ungtāhaoda. Chieina hi nganingdikda khalei hi ithumwui, hika NPF na. Meitei Mayang hili khongchen haoda Tangkhulbing motui chi masāpaimana. Mamatuingai kha maungruiyu. Maunglu chithākha, kachichāra mamatuilu. Hiva yangshitui maningmana. Athumla aramli ringphānai pamlu, ithumla Tangkhulli ringphālāk pamke, ithum identity, ithum azak amei, ithumwui culture, ithumwui way of life, ithumwui phanit phanao sā, ithum atui ala. Hi, ithumwui hika, athumla chang mix marāsāpaimara. Hithāda identity, ithumwui culture ngashan, ithum way of life, ithumwui nakaso, ithumwui ringkaphā, phanit kasā ranu, laa kasā ranu, seihā kasā ranu, ithum way of life chi disturb sāpaimana. Athum marāpampai ma, ningshilāk haira. Katangali ithāda hāngngai. Ithum Tangkhulwui population hiva shanaona tanghaida. Na shanaobingli empower sāphalungra. Ava ngarā, ishāchon ishāchā ngarā, nathumwui pāngthem, nathumwui sākathei chi, ithum yurli chikat hi chi. Shanaona yur kankhui kazā tarākha lei, ya atam maleimana, korcham khen, Israel kankhui, shanao korcham lei. Second World War li China yur kankhui, Madam Mei Ling Chiang Kai-shek. Yurla kankhuida shanaobingli. Iva shanaowui khangachon mazangda, Tangkhul can never be a distinct nation. Ithum reikasang mangā khavā yur sāsi jiakha shanaobingwui khangachon, ithumwui pāngthem, ithumwui themwui service chi harness sāphalungra, sangphalungra. Chieina kha population tanghaina service maningmei chieina kathāda yur semkhuira. Naolāk eina katangali, English lāk eina katangali thāda hāngngaiya. Ithumwui population hiva 60% hiva chang youth te, yaron ngalāte. Kha aja yaron ngalābing hi kali zatdalei? Ukhrulli opportunity maleimada, mayang ngaleili service ni zatdalei. Phatamlo akha hāngmei, Phaleewui atam akhali yaron ngalā shākathum Mumbai li ot tāphā kaji. Shākathum kafā khanao eina. Chingsoreili chungmeilui ji. Chithāda Hungpung Ukhrulli chungmeilui ji. Chithākha ithumla ithum thangkha mayang sāhaira. Kathāda yur semkhuira. Athumli hosai jiakha, athumlila blame sāpaimana. Hili opportunity maleila. Rimeikapta ithumwui basic infrastructure leiphalungra. Sārok, tara, school, college, khamathā thāda kikchile. Chi maleikha athumli mahungpaila maningla chang. Chithākha athum hanungra, kala iva athumli, iwui ningli thāda chungchi, Tangkhul kaphung ya kai hi, thāda thāmasai complex hi. World Bank, or chili ka kashang khaleiwui eina, external financial flow hi, ECB. Already room pilaga, ithumlila medicinal plant wui research center, agriculture college, hi sāsā hi, avocado farming, kiwi farming, chithāda sālaga iva. Youth bingli employment mingaiya. Ithumwui USP, unique selling point hi avocado kathāda. Delhi wui Khan Market li avocado kg li thing kashak ni tāda. Ishāvā ishāvā ngarā. Arui Ramro wui market li avocado shakni samphang chida per kg. Khan Market li kiwi shāthu shāshini tāda per kg li. Hiliva shākhamei samphangdalei. Hi ithumwui future niwo. Ithumva Delhi, Mumbai, Kolkata li makhalei, athei ayur chi lingki sungda. Athum chi nganai chai leka kathāda compete sāura. Transportation li compete sānaola chang, chuinaola. Ithumna lingki kajiva, avocado, kiwi, plum, dragon fruit, chili makakhar athei chi lingki do. Chithākha ithum compete sāshapra. Chithāda iva external commercial product khuilaga, kachungkha sāmingai, contract farming sālaga, ithumwui khanuithotbingli iva employment mingaiya. Kala athumli hili infrastructure leiakha, Tangkhul hi we are second to none. IT enabled call center sālaga chang employment sāpaida. Chithāda athumli katongali phonglaga chang, athumli entrepreneur sāngasakngaiya. Entrepreneur is the solution. Government wui otpamna saturation point haira. Mi katongali government employment mipaimana. Kha entrepreneur va, we should be employer, not employee. Mili employment mili sāki kajina. Nathumna khararchan shāda leira, Dhirubhai Ambani. Ava matriculate mangmana. Ang nganuilaga Africa wui Aden kaho apam chili petrol pump attendant sāsāda, ana pheisā kaphā khuilaga Mumbai 1960 li, ana ICICI Bank wui loan khuilaga synthetic sari semchida. Vimal, brand name Vimal. India wui shanaova 500 million kāda leira, cotton, silk hi aman saklāka, ana synthetic eina aman kapatpai sari semshokchida. Sari akhali lupā 60, 70 eina. Aja ana mi employment mida khalei hi 10 lakh. Ithum Tangkhul population 2 lakh mangmana. Hili mi akhana 10 lakh employment mida lei. Ithumwui ngachaili Dhirubhai Ambani mazangmara. Zangsāra. 10 lakh employment leimira samlapai. Kha at least 20, 30, 200, 300na haophok sālu. Entrepreneur success haiakha, sky is the limit. Government tolop va kachungla machungpai, kateola mateopai, fix sāda. Kachangkhatna smart sāakha, entrepreneur sāakha, sky is the limit. Iva chithāda ithum Tangkhul yaron nganānaobingwui natural entrepreneurship spirit chi unleash sāngaiya, shomingaiya. Arui ithumli, ithum mature community na, seibing eina khalapta leithai wo chi, seibing kakhalap chi khalāmingai kajina. Chi leader akhawui function na. His moral responsibility na. I chithāda chungchina, i taora. Ina hili kupsangpai sāhaowa. Tangkhul hiva kum 100li, kum 70, 80na lui khavā mina. Lui khavānaobingli kathāda ngachonra kaji, i thorna chi i chungchiya. Contract farming sāra, investor phākhuira, external commercial product khuira, athumli mechanize sāmingai iva, lui khavābingli iva power tiller supply sāmingai. Aruihon atamli, aruihon atamli yorpa kai lui vāki chi atam maningmada. At least power tiller chi supply sāmingai. Chithāda iva tarākha chungmi chi ishāvā ishāvā. Chieina ina atam shira vere, nathumna ili lungshemiakha, leishimiakha, ithum WhatsApp group sā. Iva nathumli family thāda khuikahaina. Ina nathumli sheba sāki kaji, i chungchi kazang kazang sāna. Iwui miningli, ina ot sā saikorali, iva Varewui khangarān akha leida shitsang akha sili. Yeah, I'm sorry, I got emotional then. I nganuilākla kaji, ishāvā ishānao hāngthei. Three times, kala shai na, control is. Chieina, i ot sā saikorali, "There is a higher purpose for me," kaji hi wish kasang. Varewui khangarān akhali kaji wish kasang. Aja ina yarui sheba sāki kaji hi, iva Vareli ningshi khamina. Mazanlāk kahai kathāli arui ina lei. Hi khimiva, Varewui khangachon maningla, kala hi otthei mankharā maningla, chang iva, "There is a higher purpose for me from God." Varewui khangarān akha leida. Aja ina yarui sheba sāki kaji hi, iva Vareli ningshi khani ko kitauna. Chithāda sāda, iwui zara kida pele mirinli, ina yāpangshap, iwui mik akhana kateokha mathingmida i yāngda sheba sāuki kajina, iwui life hi, iwui chapur amurali shikar. Sai ni ina thangaiya seihā sāki kapona, nathumna ili leishinakha, nathumna ili shitsangakha, ili chonlo, nathumna sheba sāra kaji, iwui progress.